Are, tam dön chong ra gon ra. Shuba na dön bang gwa chen ra. Ka dö zang do, go zang do bu mara chong. Pyamit ka. Yom shi sa tön ka. Ni bam pu yeli na dön bo bang. Amu gun gong tö ya. Go ta dön ko ta manyin. Ka dö sum na yo bam. Ka dö sum sa tön ka na ka dö sum ma hat cho ka dö sum yo shi bam. Anda ö dok. Ö ching ra. Kam muhun shum bo ma. Shuga chin ra. Sangye na ra yom bu chong na ra ure mu yon bu chong ka dön bi bo yeli tam bo ma. Anda ure na ra kam dön bo bang pyamit ka zir tap bo. Ablam ka nyet nyam pu yeli na. Anda are ra alom ma. Si ya ra. Sangye ka da. Mil. Gyakar Dorji Dön ka chun non det bang ma. Anda ulom ma chun non det bang mara utara long. Lom ka ra ma nyam mung. Mamat chong bam ni ma. Anda ma nyam mung chon ra kuyum ra shim shin ma. Tazet ka la kuyum ra shim shin ma. Bara kuyu ra huyum ma shin ma. Anda ö mang sa ra. Ma nyam mung. Mamat ke bu do prum bam ni ma. Anda Sangye ra nong baram. Ma nyam mung sa amur na ra Sangye rum lön bet ma. Yek mun Sangye ho ri ya mil. Gyakar Dorji Dön ka non det bang luk mu ya. Anda ho mi ba Gyakar Dorji Dön ka kyo gong ri ya, kasu sa ari, akup sa abu chong abu rum kam lön dön bi bo o ya. Abi kuyu ra shu la zom shit manyin na bam ni ma ya. Kuyu se li sa abu non bu la lo nam gyo ka ti nya tap kyo non ma. Sen la. Abi ni ma sa tam dön manyin. Non shit da. Gyakar Dorji Dön ka nong bu la lat shu yeli bu non bu ma ya. Anda ö mang sa ri ya. Yek cha la si bi ni pu shu ni pu. Gyakar Dorji Dön ka do ni pu. Ure diam ma yon. Anda ö mang sa ri ya yek mun ho ba kyo gong ra, ka shu kuyu sa lön kam dön bi bo o ya. Are ho do sa kup yo kat bu la ti dok na hel la hel la ni ma ya. Kuyu um la abi li sa. Mamat chong kuyu um la. Ti dok na srong shu zom shit ni shu zom shit uri zang ni ma ya. Anda ho dom ra kuyu sa li abu rum ra kam lat na. Aba lat na, ngek nu ya li na kam yek mun hot lön dön bi bo o ya li na ra ure Sangye rum lön bet mia. Anda Sangye na li mia. Utet along tong thok tong thok sa. Ma nyam wong ka ri ya. Gon ra ado sa li sa abu rum ra sulum thiak te ya li mia. Che ke shi sa li sa abu ta thiak nun shung guk ya. Tuk nom kam a thian ni ma ya. Ana abung bior kam mar ra bam bu ni ma. Ana anyur ra sik bam bu ni ma. Yom sa anyur ra sik bam bu ni ma. Anda ure sing sa ri ya. Yek mun ho na thiak nun shu ya. Anda ho dom lön ulom kam dön bi bo o ya li na klong ma. Anda ulom ma na klong ba ri ya. Are ka shu. Sangye yek mun dam ya ba Gyakar Dorji Dön ka kyo ma. Anda Gyakar Dorji Dön ka kyo ba ri ya. Go tho mia la. Ma nyam ra tong thok tong thok ulom mat na lom ba mia phel lom alim lom mat ba mia. Anda Sangye na ra nong na ra. A jam mat na ngek long nong ba ra thöng do la. Ho do sa ta ba. Mamat chong na bet thom bo sa. Te di ra ubi chon ni bam mia. Abung kam mar ra bam ni. Yom sa anyur sik bam bu ni tho. Tuk nom kam a thian ni bam. Anda hu nong na ta ka. Sangye na ra nong na lön dön bi mia. Anu ma dom re ya ta ba. Ado sa li sa amu na lön bet bam ma ya. Taba akup yo kat bu ri ya. Shu la zom shit manyin na. Ti dok na hel la hel la unon meten bam ma. Ana huyu mamat zong ri ya, sarong shu zom shit, ni shu zom shit uri zang un na ra. Hel la hel la unon ma ya li na ra. Anam dom ra taba kam lat na. Shu ya li na. Lön bet yet ma ya li na ra. Ure Sangye rum na dön bi ma Sangye yuk na. Ana ulom ma dön ming sare me. Ma nyam anam na ra li ma. Ka dö sum te ya bi. Tima orana shu la zom tup thong manyin ma ya. Abi tima orana kedesem shula zom thup thong manyin abi. Are nam gyo ketinya thap chenon. Huyu wi yuk men kep zona hor kam chup na liam bosyo. Uri kam ki na gyom na thabam techa along la ufi yuk men kep zona hor kam chup na liam bara. Are tiol pone ki na thabanon ma. Ana kuyu de ya phela liam deng na uri. Manyam, kuyu ra ka shu, phela liam deng na uri zong kam ki na thabam ma ya. Lino lom ten bima. Anda uri namat bari ya, kuyu segdem ka jumbu klong na sunom sak gat shemya sa tham den ni ma. Ana kuyu segdem ka bam ni bari ya. Lom ka gembu zem gong ri ya, gembu rum re yom long mat na kur yat gat shu ya. Ana gembu sa tang bing ok nga ni gong ri ya, gembu sa segong ka van na phyok za gat shu ya. Ana ni manyin kayu, pasha ka nyet ni kurung lo bi dut na, ore dum nyan shu ya, ore dum ka thap yat gat shu ya. Ana ulumat na ri ya kuyu. Gembu tila bul yat machuk ma kuyu. Nang sim nyun leng sara ore gembu rum kur na, ulumat na sangye zong ram kur na ubi ka shu, phyok za na yat gat shima. Ana ala sem kat ala kuido shu ching, ala ta kuido, ka shu, kuido na ching gat shu ya. Anda ching nara ula gembu ra ula mabul mat na kur yat gat buma. Ana ala ka shu huyu zom shit manyin, then shit manyin, ul ngan shu ya. Segdem ka la. Are bazar zong ka nong sa, thum zong ka nong sa, ul ngan bu nyim buma. Da are ul ngan bu zong ka la, pasha ka nyet dut na bi yat gat shu ya, huyum ajen lin machuk ma. Anda ulumat na kayu lom lung nong sari ya, kayu sibi ala, ala huyu. Jen bu kyun bu zong, kidik zong ngan shu ya. Kuyu ore kidik zong ngan bu jen bu kyun bu zong ram, ka shu, ajen lin machuk ma. Huyum kuyu nang ka. Khat gong ra shen top mat gat shu ya, makhat gong ra azik aring li bin gat shu ya. Anda ulumat na segdem ka kuyu ulum bam gong ri ya, kuyu are manyam sa gik lom thor shit sa tham den ni ma. Anda are manyam zong ri ya si ya, segdem ka bam ni ba, huyu jumbu klong thong manyin ma. Sunom sak thong manyin ma. Jumbu klong gora sunom sak shin ma. Ana kuyu jumbu do klong thong manyin gora sunom masak ma. Ana along are zom mathup then mathup ti dok ungu na ulumat na nong na gik bam ni ma. Ana ala sangye rum ka, ka shu, denti mamat sangye rum rum ajen li thong ma. Ana uri ajen ling sari ya, ore manyam kara uluma lat na sangye zong ra, sangye ka ajen li thombu, ana sangye gembu zong ka chuten zong ka ajen li lung lom thombu sa mara zong ra ulumat na, peyu chuten zong ka nong na ulumat na bam gat shi sa luksu thup thombu mi li bam. Ana Jakar Dorji Den chuten zong ka ulumat nong bam shi sa luksu thup thombu mi li bam mu. Ana se ya gembu shik na bek rom thombu me ka shu Nalanda ka. Ana ting song Jakar ka uri ake pok na, ajang pok na, ala rum sa ake zong tiot lem bi thong ma uri zong se ya, rum sa ake zong tiot lem bi thong ubi kuyu ka shu mat na. Uri kuyu sa Buddhist ta uri gembu shik na, mi shok na. Ana uri zong ri ya, ting song ka uri, ka shu, Jakar Dorji Den ka ul ngan bu zong ra uri ka me li bam mu. Ana chuten mandong zong ka ul ngan shi me li bam mu, uri zong ra. Uluma uri along, ayang ka huyu nang ka uri gembu buk rom thombu. Gembu sugong sa rum pong buk rom thombu. Ana gembu sugong sa ter zong shik bi thombu. Ure ra ulom matna ake, ajang manyin nang ka, amik manyin nang ka, abung manyin nang ka, ulom ma wun ra ure ra ikta rum na ulom matna ikta, chuten mandong ka do ure tham ul na ngan shisa zuk thombu meli pamu. Ana ure un sari ya, kuyu takshik mat ka chu ya. Rum ka chi ko rum ure chuku ka pi thombu sa rum lem da ni bu si gong ri ya, kuyu rup na azik liang ka thubin ka chu ya. Mugun gong kuyu alang mi ni ko mi ka shok bi hat ka chu ya. Ulom matna kuyu chak zuk machuk ma ya. Ana ure rum ulom matna ngan nyit bu kuyu, ka shu, rum kur yat ka chu ya, rum ure dom ajen chin machuk ma ya. Ana ulom matna ra long, ting song ko ulom matna bam nyit bu ra kuyu sa amik na shim bu na shing ma, mashin ba re manyam zong ra mashin ma, ba ra manyam zong mashin ba re ya. Manyam zong ra ulom matna chuten mandong ko ulom ma bam nyi shemili bam. Ra ka shu se ya, nang ka itham ma ala ka shu, are Buddhist tangye ra atim ma chen lop nying sa sangye ma. Are Buddhist tangye ka kuyu nang ka, ka shu, ulom mat nang ka hut sum atim tik bena jumbu klong gong, ure ka shu lat nong na sunom thup shima, sunom thup azom athen nying zang ka lat nong na gik shima. Anta ulom mat na kuyu jumbu klong thong manyin, shula mat thong manyin sara ar zang bo sa manyam ka gik na ulom mat na kidik so shisa tham den nyi mo. Anta gota ke buta den shit manyin, anta uido udet den bong sara uido yom gat chu mo.